نٲرِوَنَس کیٛاہ چھُ آسان کَرُن؟ نٲرِوَن ییٚلہِ گَلان چھُ، پَتہٕ چھُ سُہ پٮ۪وان ژھیٚنِتھ پٮ۪وان۔ پَتہٕ کیٛاہ چھُ کَرُن تَتھ؟ سُہ کِتھ پٲٹھۍ چھُ کَرُن ڈِسپوز آف؟ یُس أسۍ نٲرِوَن یا یونہِ بدلاوان چھِ، تَتھ چھِ مطلب آسان، یُس زَن تَتھ برٛہمہٕ گنٛڈ چھُ آسان، سُہ چھُ آسان تَتھ ژَٹُن الگ کَرُن، برٛہمہٕ گنٛڈ۔ اس کو آپ جلا لو، رتن دیٖپ وتن دیٖپ آسہِ برونٛٹھ کَنہِ کینٛہہ، تَتھ پٮ۪ٹھ جلا، سُہ ترٛاوُن نِرمالَس منٛز۔ باقٕے چھُ پَتہٕ پَنہٕ داو آسان، you can throw that anywhere, even in dustbin. اس کا ویلیو صرف ہوتا ہے جو برہم گنڈ کیا ہوتا ہے اس میں۔ جو گنٛڈ چھُ آسان نٲرِوَنَس منٛز یا گنٛڈ چھُ آسان یونِس منٛز، سُہ چھُ تَتھ الگ کَرُن، سُہ چھُ زالُن۔ یا پوٗرٕ یونِس منٛز زالو سُہ، سُہ ترٛاوُن نِرمالَس منٛز، تہٕ باقٕے چھُ پَتہٕ پَنہٕ داو تہٕ then you can throw anywhere. اگر نہٕ نِرمالَس منٛز تہِ ترٛاوو، تَتھ چھُنہٕ پَرواے کینٛہہ۔ اگر زَن جنمہٕ دۄہ نٲرِوَن آسہِ، تَتھ چھِ آسان سَتھ گنٛڈ کٔرِتھ۔ تِم چھِ سَتوَے ماننہٕ یِوان برٛہمہٕ گنٛڈ۔ تِم چھِ مطلب آیوٗ بَڑاونہٕ خٲطرٕ چھِ تِم پرٛٮ۪تھ کانٛہہ گنٛڈَس منتر پَران۔ تَتھ چھِ پَتہٕ پوٗزا تہِ کَران، تَتھ چھِ ٹیوٚک تہِ لَگاوان، تَتھ چھِ پوش اَرٕگ تہِ لَگاوان۔ پَتہٕ چھِ أسۍ لَگاوان ییٚمِس وۄہرٕ وود آسہِ، تٔمِس چھِ پَتہٕ سُہ گنٛڈان نَرِ۔ ییٚمہِ ساتہٕ سُہ نٲرِوَن گژھِ، جیٖرنہٕ گژھِ، اولڈ گژھِ تیار، تہٕ پَتہٕ چھُ ترٛٲوِتھ ژھٕنُن، یا نوٚو وۄہرٕ وود آو، پَتہٕ چھُ نٔوِس وۄہرٕ وٲدِس پٮ۪ٹھ نوٚو نٲرِوَن لَگاوُن، پرٛون چھُ کَڑُن۔ تَمہِ ساتہٕ تہِ چھُ تَتھ کَرُن تی، تِکیٛازِ تَمیُک یُس زَن گنٛڈ آسہِ، سُہ چھُ بَڑٕ ڈِفکَلٹ مُژراوُن۔ سُہ نیرِ نہٕ، مُژراونہٕ یی نہٕ سُہ، نَتہٕ ترٛاوہون مُژرٲوِتھ ترٛاوہون، ژھٕنوکھ ترٛٲوِتھ پَتہٕ نِرمالَس منٛز۔ اس لیے چھِ کَرٕنۍ اَتھ کٲم کہِ یہِ چھُ تیٚلہِ کَرُن اَگنَس حوالہٕ۔ اَتھ چھُ اَگنی مطلب ہَوُن، یہِ چھُ کَرُن زالُن۔ یِم سَتھ گنٛڈ چھِ الگ کُنہِ چُمٹہٕ سۭتۍ رٔٹۍ تہٕ تِم زٲلۍ کُنہِ رتن دیٖپَس پٮ۪ٹھ یا کُنہِ پٮ۪ٹھ۔ باقٕے یُس زَن باقٕے تَمیُک بَچومُت حِصہٕ چھُ، سُہ چھُ پَتہٕ، that is just worn out thread. That has no value. اس نٲرِوَن کا صرف ویلیو یہی ہے کہ جو اس میں یہ برہم گنٹھیاں ہیں، ان کا مہتو ہے۔ اس لیے چھُ نٲرِوَنَس تہِ چھُ تی کَرُن، یونِس تہِ چھُ تی کَرُن، وِشٹھرَس تہِ چھُ تی کَرُن۔ یہِ یَتھ زَن برٛہمہٕ گنٛڈ کَرنہٕ یی، سُہ برٛہمہٕ گنٛڈ چھُ مُژرٲوِتھ ژھٕنُن، سُہ چھُ واپَس کھولُن۔ بَس یِہوٚے چھُ اَتھ۔ پَتہٕ کٔرۍتو تُہۍ ڈِسپوز، ویسے نِرمالَس منٛز یہِ اگر ترٛاونہٕ یی سُہ، وُچھِو، أسۍ کَمہِ زَن ٹرٛیڈِشَنٕز ٲسۍ، ییٚتہِ چھُنہٕ گۄڈٕ دٔریاوٕے، پَتہٕ چھُ نِرمال ترٛاوُن چھُ دٔریاوَس منٛز۔ أسۍ چھِ تُلان نِرمال ترٛوو تہٕ سُہ تھوٚو کُنہِ کُلِس تَل۔ یہاں تو وہ طریقہ ہی نہیں ہے، یہاں وہ سمبھو بھی نہیں ہے۔ مگر توتہِ چھُ ٹھیٖک کہِ اگر نِرمالَس منٛز ترٛاونہٕ یی، پَتہٕ کُنہِ جایہِ صاف جایہِ، پٔوِتر جایہِ، کُلِس تَل کُنہِ جایہِ ترٛوو، سُہ چھُ بیٹر۔ مگر اس کا طریقہ یہ ہے کہ اَتھ چھِ سٲری گنٛڈ چھِ اَتھ یا چھِ کھُلاوٕنۍ، نَتہٕ اگر نہٕ کھولنہٕ یِن، تیٚلہِ چھِ زالٕنۍ۔ یونیُک برٛہمہٕ گنٛڈ تہِ چھُ آسان، سُہ چھُ آسان واریاہ لَٹہِ گٔنٛڈِتھ تَتھ اَندَر۔ اس لیے سُہ تہِ چھُ مُژراوُن بَڑٕ ڈِفکَلٹ۔ تَتھ تہِ چھُ زالُن، سُہ پیٖنٛتھٮ۪ن رٔٹ چُمٹہٕ سۭتۍ سُہ زول۔ باقٕے یُس زَن the rest of the thread یُس زَن چھُ، سُہ چھُ، that is just simple thread. اس کا کوئی مہتو نہیں ہے۔ اس میں صرف برہم گنٹھی کا ہی مہتو ہے۔ تَمہِ کِنۍ چھُ یہِ شروٗژ سرٛانہِ سُہ ڈِسپوز آف کَرُن۔ ساروی کھۄتہٕ چھُ دَپان، نارَس منٛز چھُ ساروی کھۄتہٕ زیادٕ شروٗژ گژھان تہٕ نارَس منٛز، یہِ چھُ اَگنی حوالہٕ کَرُن، اَتھ چھُ زالُن، سوٗر ترٛاوُن چھُ پَتہٕ نِرمالَس منٛز۔ یہِ چھُ نٲرِوَن خٲطرٕ تہِ ویلِڈ، یہِ چھُ پرٛٮ۪تھ کُنہِ چیٖز خٲطرٕ ویلِڈ۔ اَمہِ علاوٕ مہراج چھِ بَناوان أسۍ، وِشٹھُر بَناوان چھِ أسۍ، یُس زَن مطلب کُنہِ جایہِ کَلش پوٗزا آسہِ کَرٕنۍ یا بیٚیہِ کینٛہہ پوٗزا آسہِ کَرٕنۍ، تَتھ چھِ وِشٹھُر بَناوان أسۍ۔ تَتھ تہِ چھُ برٛہمہٕ گنٛڈ آسان۔ تَتھ چھُ برٛہمہٕ گنٛڈ سُہ کھولُن، before you throw it into نِرمال۔ نِرمالَس منٛز وِسرجن کَرنہٕ برونٛٹھ چھُ سُہ برٛہمہٕ گنٛڈ مُژراوُن ضروٗری۔ سُہ چھُنہٕ یِتھَے پٲٹھۍ دیُن دٲرِتھ کینٛہہ تَتھ اَندَر۔ آپ کو پتہ ہوگا، وِشٹھُر چھُ آسان، ہَونَس لگاوان نا، لَوٕ کَران تَمہِ سۭتۍ۔ کَلشَس کَران چھِ لَو تَمہِ سۭتۍ، یا ہیرَژ پٮ۪ٹھ کَران چھِ تِم سٲرسٕے وَٹکَس تَمہِ سۭتۍ لَو، وِشٹھُر آسان چھُ، تَتھ تہِ چھُ برٛہمہٕ گنٛڈ کٔرِتھ آسان۔ سُہ گژھِ تَتھ کھولُن، سُہ کھوٗلِتھ ترٛوو پَتہٕ نِرمالَس منٛز، تَتھ چھُنہٕ پَتہٕ پَرواے کینٛہہ۔